Deyaq dvdv̀mlv́m mvshøl nø vlíng vpo we vsvng nvng nøt mvcø̀n wa we íe. Mati 26 tut 14 kèní 16 yaciq mòngkà taq kàngpè Yesu ang vdèí AD 31 nǿng taq ang mèpvng cv̀nlv́m ang kà tā nø kàngpè bv̀nlì wàlv́m rvt lamboq coqcv́n 12 pè rvcv̄ngshì yà ngì. Yadø lamboq rvcà ngò we taq coqcv́n lamboq wáshì rì nø vnga vkwì ke vsvng í dø tiqdvchá vsvng vkwí dvzv́rlv́m íe. A lò nø Galile tìnúng gvbá taq vnga vkwì ke we vsvng rì svng go yà ngà. Yarì nø 3 nǿng vshø̀m lv̀ngcha ang mèpvngpvng zv̀n yà ngì. Kàngpè Yesuí lamboq goò we nø 12 pè wa íe. Lvngà rérì wawa go yà ngà. Lamboq rì nø vnga vkwì vsvng vbáe. Kuyà gúnò kun úzí tanaq taq wūntán wáshì we vsvng vbáe. Dvgá dø vnga vkwì ke vsvng rì gø vbáe. Yuda Iskariot wa pè nø Yerusalem wamà kèní í dø shø̀ nòe. Yadø go bǿà pèla nø 3 nǿng døp Yesu Kristu mèpvng wawa cv̀n yà ngì. Angmaq pèlaí nø rvtø̀ vrv̀m, ni vrv̀m, gvray móngdàn mvshǿl shø̀ nò rì táòe. Vrá dàlv́m vshv́l pvrá nø dvta nò we wàò í yà ngì. Neman rì, nedè hí zè wv̄r zè rì, vnà nvdø màá rì svng dvba nò we gø yà ngòe. Hí wv̄r vzø̀mshì nø dvshá dvré í we vrǿng làshv̀ng dvzǿm dvba naòe. Cángí dvrūkéò vsvng rì cángkà svng lù ngòe. Shì we vsvng rì svng gø dvshá zaò nø dvzū naò we yà ngòe. Vsvng rì svríshì nø nàmí døkéò dvgvm Zidong rì, ngacè rìí shvmá nò dvgø ngò nø shàv́mshaò we wa yà ngà. Yarì shvngbe nø lamboq pèlaí yà ngò we íe. Vsvng loqsoq loqgarì gø gvzá dàlv́m shálv́m bv̀nlì rì gvzá wàò we kaq yà ngòe. Shvl vwv̀l wàò nø Yesu mèpvng wawa vsvng rì cv̀n we vl yà ngì. 3 nǿng døp cv̀n yà ngà we, cv̀n yà ngì we lamboq rì coqcv́n rì v̄le. Vrá shvwà vsvng gø vbáe. Yadø dvgá kàrvtutshúrì mvdv̀m gvzá dàlv́m dø í we vsvng rì taq gvzà yvk we záyv̀ng vhǿ mò rì dvshé raò we wa mvtaq Yesu ang vdèí dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Yarì kà svng gø coqcv́n pèlaí ní vrv̀m rvtø̀ vrv̀m tá lún yà ngà. Í we, wedvgvp nø Kedan mèsò wa we ru tv̀ng gø màvl, rushvp gø màvl, jvk wa we gø màvl dvgvp í rvt vrūò we mvzø̄ ngò we gø màvl yv̀ng we shá lúnshìe. Inìgø neí yà ngò, vnàí táò nø mvzø̄ ngò we nø vl yà ngì. Dvgá dø angmaqí wá lú nò we nø shace vkø̄ nò we shashv̀m rì taq, lóngkø̀m rì taq, barì rø mò we taq, nvng paparu wa we vnái rvmè rvtvng rvgaq yo we rì taq, legarì vrūò we shá lúnshìe. Shǿn mvyǿ we nø yadv́ngte angmaq neí yà ngò, vnàí táò nìgø Yesu Kristu svng mvkv́m màtoshì yv̀ng lòng nø dàlv́m íe. Vsvng rì nøt nø gvzá vlíng vpo sháò we, vyá sháò we, mvdøng mvngv̀ng we í dv́rshà we lòng svng yv́ng lúnshìe. Yayv́ng kàngpè Yesu angò rø̀mnvng coqcv́n pà yv́ngø gø ang nvng ang svng vlǿmshì nø nøt døng nøt, nøt lv́m nøt vdálv́m í we gvzá vyà nø vlíng vpo we lamboqrì gø vl yà ngì. Yesu lamboq Piter gø ngà nø kàngpè mèpvng kadvgvp gø màdvt yv̀nggùng cv̀nlv́m íe wa nø dvkvpshì pè íe. Mvkvm lakv́m shø̀n pè nø Yesu tvpmaq nà kvt nø ang caq vmvng vtshìá mì. Yesuí vl dá rà dø dv̀nggú shìni mvgì ke vshø̀m baq ngà svng èmang dakngàe. Vl dá rà dø tiqdvchá kàngpè Yesu lamboq í we, lamboq rì íe wà ráì kvt ngàí nø wepè nø mvshá ngòe. Àng kagǿ í we gø mvshá ngò wa nø vshø̀m kvt màná rv̀ng kaq vgámshì nø màyà ngà, màshì yà ngì. Wekvt tiqlvng gvzà màlé ke dv̀nggú gì daqì. Wekvt àng nø àng dǿmshì nø yadø vlíng vpo we vyàng we nø màduá mì wa nø gvzà ngorngor dvdǿrshì nø ngø̄ nø nøt língshì yà ngì we nøngmaqí sháìe. Vrá Yuda shvgàrut vlíng vpo nø kàngpè Yesu svng gv̀msùng 30 lvp taq nv̀mv́m yà ngà. Nøt língshì vmø̄ we rvtø̀ taq nøt mvlíngshì yadø nøt mvdøng nø vdè nø vdè wa nøt dvshà weí yiqshì nø shì yà ngì. Yayv́ng nøngmaqí dvdvmlv́m nø kàngpè Yesu kaq svng noqshì nø kv́m bǿshà vsvng kagǿ gø kàngpè Yesu kaq nøt dvshá dvzv́r mvdaq, vlíng vpo nø vdè shóngshì dø cv́n mvdaq v́l mvdaq, kàngpè Yesuí shvngøt dø àng mòngkà taq wa dø shvdøngshàì nø dvzaqshàì wa nø dvmv̀n we yayv́ng na ròe. Mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.